Sa o barimos te žal ka Del o žuvindo. Aleluja. Aven astaras katar e vorba le Devleski. Adžes interesil ma zurales čiro trajo le rugimasko. Kamav akana te dikhes pe tute, ai te keres test pe čo rugimos. Te dikhas an ek than o fialo rugimos kaj si ame. Interesno mange te dikhav akana, ai me pačav ke vi tuke ande kade rat, te dikhes o rugimos kaj tu rugis, sar lo, pe soste lo čhudino. Sar, so si o dikhimos če rugimasko. Aleluja. Mro teksto ašla pe jek teksto kaj ramol pe ando Mateo, ramon le phral, 7, verso 7. Numa mai anglal sar te astarav pa kado verseto, mangav te pušav tutar vareso, ai te phenav tuke vareso. Te si ke tu kamlanas, ai mangav te ramon le phral te žutin ma. Te si ke manglanas tu te aves jek manuš Bibliako. Ai phenanas: me kamav te miazol mro trajo le rugimasko pe kado manuš la Bibliako. Savo manuš alosardanas tu te avel čo rugimos? Sar kasko? Sar ramon le phral akana. But manuš si ame ande sa e Biblia kaj si manuš rugimaske. Kaj ašile semnome manuš rugimaske. Kon, pušav tutar. Te kamlanas tu te miazol čo rugimos vai te avel čo rugimos sar jek manuš anda Biblia, Purano vai Nevo Testamento, savo manuš alosardanas tu? Šalom, mre phral, e pača le Devleski te avel pe savorende. Aleluja. Si ame o Abraham, baro manuš, rugitoro manuš. Phenel e vorba le Devleski ke o amigo le Devlesko sas. No de tu gindo če relaciona, če relationship sas les ai le Devles. Jek phral ramol o Elia. Wow, o Elia sas ek anda l' mai bare manuš, de tu gindo, aterdžarda o brišin 3 berš ai dopaš, te ašadžol, te na mai del brišin, baro manuš Devlesko čačes. Amen, amare phral ramon amenge o Moiz, wow. O Moiz pala lesko rugimos puterda e maria, o pai, nakhle inčal, baro manuš rugimasko sas, ke vo anklelas pe kodia plai ai delas duma, sar ek manuš del duma ekhe manušesa, wow, le Devlesa, dikh če bari buči. Amen. David, but džene, dikhav mai but džene ramon David, David, David. O, čačes. O David sas ek baro manuš. Eta dikhav ek manuš ramol: sar o Job. Wow. O Toni so ramol amenge? Amaro kak o Toni ramol: kamlemas sar o David, kaj žanelas ai luvudilas le Devles. Čačes, aleluja. Amen. But manuš sar o Job dikhav akana. O Job, amende phenel pe. Čačes, manuš rugitoro, ke inkerda ande pesko rugimos čačo, čačo ži ando gor, makar ma nas les, a, čačes, bravo, aleluja. Makar ma nas les, ma nas les khanči, inkerda o rugimos čačo angla Del, ai phenel e vorba le Devleski ke o Del da les duvar kadiči de but. Aleluja, čačes. O Mozes, amen. O Samson, aleluja. Okej. Či mai žav mai dur tumenca, dikh, but si ame: o Abraham, o Elia, o Moiz, o Job, o David. O David, no sar leste, čačes, trudno te arakhes ek manuš kadia rugimasko. Phenel e vorba le Devleski ke si ek kapitulo, verseto kaj phenel ke efta var žalas vo te rugil pe. Vai vo vai o Daniel sas, me gindi ma, kaj phenel ke efta var ando džes žalas te rugil pe. Ma na ke musai sas leske, vai ke sar phenas kadia o musulmano kaj žal, kaj musai leske te rugil pe po časo, na. De but kaj kamelas e prezencia le Devleski, de but kaj sas leske drago te avel ando kontakto le Devlesa, rodelas e faca le Devleski. Bravo. Amen. Aleluja. No, but džene phendam. Me phenav tuke jek. Te pušanas mandar sar savo manuš kamlemas te avav rugitoro, phenav tuke sar kaste. Sar o Isus. Sar o Kristo. Aleluja. E vorba le Devleski sikavel, ai me phenav tuke ke sar o Jezus khonik nas mai baro rugitoro. Aleluya. Amare pral, o Moiz, o David, o Daniel, o Noa, o Yob, ai sa kadala pral, o David, si manush ruditoria, numa vushalin pe kodo kai kamla o Del, ashun, kai kamla o Del ame te dikas. Aleluya. Pe kodo kai kamla o Del te dikas. Swintsol tumen o Del, amare pral anda New Vision Ministry. Swintsol tumen o Del. Ai penav tuke pe kaste kamla o Del ame te dikas. Pe lesko shav o Yesus. Vo si o exemplo. Vo si e pilda. Vo si o patreto sar manush rudimasko. Sar o Yesus ma nas konik. Aleluya. Penav tuke akana vi sostar. Ashun mishto. Ke kon godi dikes ande Biblia, vai o David, kai sas baro manush rudimasko, vai o Moses, vai o Noa, vai o Daniel, vai but manush kai si ande Biblia, konik chi araklem, konik chi gelo leste ek manush ai te penel: sichar ame, mo, sar rudis tu, sikav amenge sar si chi relacione le Devlesa, konik. Numa kana o Yesus, o shav le Devlesko, jalas te rudil, aleluya. Kamav te aliares che intensité, che zor, che putiara sas ande lesko rudimos. Ta le disipulia, Lukas 11, gele karing leste, ai pushle lestar, mangle lestar: Kristo Yesus, sichar ame te rudis ame sar tute. De tu gindo, che baro manush rudimasko sas o Yesus. Ai ayes kamav te penav tuke vareso, muro pral, muri pe. Ayes, ashun mishto so penav. Pe kado yes kai si ame trudno vremia, pari vremia, kai chaches dikas ke but problemuri si, but bucha jan pe, but bucha kerjon pe, ashun mishto. Chi trubul ame mai but te rudis ame. Ashun mishto so penav. Nai o mai but rudimos kai avela lasho, so mai but rudisa tu, non, ashun so kamel o Del, so kerda ma o Del te aliarav ande muro ilo. Ayes chi trubul ame, tu, mai but te rudis ame. Dik so trubul ame ayes, trubul ame, amaro rudimos, aleluya, aleluya, amaro rudimos te majol mai but pe le Kristosko rudimos, aleluya. Muro ai chiro rudimos te malavel mai but pe gindo, pe visiona le Kristoski, sar o Yesus rudilas. Ke but manush rudin but. But manush rudin but. Numa nai ek fialo sar kamel o Yesus vai sar dikel o dikimos le Kristosko. Na bister muri vorba, pendem ke te kamlanas te aves tu ek manush anda Biblia kai rudil pe, savo manush kamlanas te aves. E vorba le Devleski ai o Del kamel, ashun, o Del kamel te majuvas pe lesko shav o Yesus. Aleluya. O Romano 8 penel kadea vorba, ai sicharel ame ke o Del kai alosarda ame de mai anglal, vo diklea ame gata ande pesko shav o Yesus, te majuvas pe leste. Amari Vorbild, amaro exemplo, amari pilda, amaro patreto, si te majuvas po Yesus. Ande sako buchi, ande amaro lashimos, ande amaro devlikanipe, ande amaro kamimos, numa inker mai but vi ande amaro rudimos. Kamel o Del te majuvas mai but po Yesus. Aleluya. Swintsol tumen o Del kon godi avilan andre. Aleluya. Dui diferente rudimata si. Muro ai chiro rudimos, ai o rudimos le Kristosko. Ta le disipulia gele leste te pushen lestar. Sichar ame sar te rudis ame. Ayes kamav te penav tuke vareso anda sa muro ilo. Kamav akana, siguro sim ke avla tuke kado gindo. Apo, Lolia, mashkar muro rudimos ai le Kristosko rudimos, yek bari distensia si, yek baro vulaimos si. Sar yes, sar riat. Dur, de fial dur, sar so si puv kai cheri. Dur lo muro rudimos karing le Yesusosko rudimos. De tu gindo che baro rudimos le Kristosko, ai so si muro rudimos. Ma katse si kai kamav te vazdav tu. Katse si kai kamel o Del, o Swinto Duho, te vazdel tu, te penel tuke: ashun. O Del rodel ai kamel te majuvas pe lesko shav o Yesus. Vi ando rudimos. Te avel ame kodia, kana penav rudimos. Chi penav me exact le vorbi sar so vo penda, ke nai pa kodo kai pende: sichar ame te rudis. Le disipulia kana dikle ke rudil o Kristo, ashun so kamav te penav tuke. Sako disiplo kai avilo te lel pe pala Kristo vo si židovo. Ai o židovo, ande leste si kodia buchi te rodel le Devles. Ande leste si, ande leski natura si, si les kodo zakono te pachal ando Del, ai te rodel le Devles, akana shun mishto, vi te rudil pe. Me pachav ai penav ke sa kodola 12 disipulia kai line pe pala Yesus janenas te rudin, ai sas manush kai rudin, janas ka templo te rudin, janas ka rashai te rudin, tonas pe ai rudinas pe praznikuria, janas te rudin pe, sas von manush rudimaske. Haleluya. Numa shun. Haleluya. Kana dikle le Kristos ke rudil. Kana shunde leske vorbi so vo penel. Numa shun mishto, vi kana dikle ke so rudil vi trail. Haleluja. So rudžil vi trail. Čudisajle. Čudisajle. Ke ma nas ek rudžimos sar kaj von žanenas, zakonosko. Židovisko. Te la religiona. Phandado. Kugrime. Ašado. No, kana šunde le Kristos sar vo rudžil, sar vo vazdel le Dades, sar vo luvudil le Devles, sar vo preznail e amperecia le Devleski pe kadia phu, sar vo pačhal le dželi kerdjol, sar vo phenel le dželi aven ka trajo, čudisajle. Čudisajle, aj žanes so mangle? Sičhar ame te rudžis, na ke či žanenas. Kana phende kodia vorba, sičhar ame te rudžis, žanes so kamle te phenen? Kristo, kamas ek fialo realite rudžimaski, haleluja. Te avel and amaro trajo, and amaro rudžimos. Sar si tute kodia realite rudžimaski, kaj rudžis tu, aj le dželi aven ka trajo, aj so manges kerdjol pe, aj si tu kodia relaciona le Dadesa jek pe jek, vi ame kamas. Sa kado fialo rudžimos, sa kodia relaciona, sa kodo paše le Devlesa. Aler tu, ta či maj akharda o Jezus le Devles Del, numa akharda les amaro Dad kaj san ando čeri. Haleluja. Amaro Dad kaj san ando čeri. Dik če paše, dik sar pašarda o Jezus, peske rudžimasa, peske fialo rudžimasa. Dik sar pašarda e buči, Dad aj Šav. Me pačhav ke vi o Del o žuvindo baro, haleluja, kamel vi ame te mjazuvas pe pilda le Kristoski. Naj maj baro manuš rudžitoro sar o Jezus. Naj maj ek manuš maj paše ande relaciona le Dadesa sar o Jezus. Aj tu phenes, apo Lolia, o Jezus si o Šav le Devlesko. O Jezus sas Del. Kamav akana te phenav tuke, te sikavav tuke, ande l Kristosko trajo, haleluja. Ande l Kristosko trajo sas ek buči ke sas 100% de Del, numa musaj mange te phenav, vi 100% de manuš. Kana rudžilas, tu gindis ke rudžilas sar Del, vaj sar manuš? Mangav tutar te pušav, ramosar mange. Sar rudžilas o Jezus, sar Del, vaj sar manuš? Me phenav tuke sar rudžilas. Sar manuš. Či žanav e vorba romani te arakhav la, musaj te phenav la gažikanes, ingližisko, njamcisko, zumavav te tolmačiv la, te na bisterdem njamcisko sar si. Ande peski humanité, humanity, humanidad. Ande peski Menschheit, me gindiv ma ke kade phenel pe, Menschheit, rudžilas. Ande sa pesko manušipe rudžilas le Devles. Barjarelas le Devles. Akana tu te pušes tu sostar. Pašte 200 žene sam, suncol tumen o Del, e pačha le Devleski te avel pe tumende kaj avilan. Phenav tuke sostar. Te sikavel amenge pilda ke sar o Jezus rudžil. Vi ame šaj aresas ka kodia skara rudžimaski, ka kodia relaciona le Dadesa, ka kodia realitet rudžimaski, sar kaj rudžilas o Jezus, o žuvindo. Haleluja. Kamav kadia buči lokores te phenav tuke, si tu ek Del baro žuvindo. Aj phenel e vorba le Devleski kadia ando Ebreo 7, te kames džinas, le phral te šaj ramon. Ebreo 7, jertin ma, Ebreo 5, 7 ži kal 9, te šaj ramon le phral. Dik če interesanto akana. Kamav te sikavav tuke ke o Jezus sar ek manuš, ande peski humanidad, humanity, ande peski Menschheit rudžilas. Dik. Ramon amare phral, Ebrea 5, 7 ži kal 9. Či džinas les sa, numa sikavav tuke le pervi divanurja kata kodo divano. Haleluja. Vi me džinav tusa. Ebreo 7, 5, 7 ži kal 9. Aleluja. Aj phenel kade e vorba le Devleski. Vo kaj ande peske džesa, kaj sas pe kadia phu. Ramol and ek tradukciona. And ek kaver tradukciona phenel, vo o Jezus, kaj sas ande l džesa, kaj sas ando mas. Aleluja. Stop. Akace kamel te sikavel ke o Jezus avilo 100 pe 100 sar Del, numa vi 100 pe 100 sar manuš. So bušol pe sar manuš? Vi vo dukhajolas. Vi vo nekežilas. Vi vo amburim sas leske čhino. Vi vo amburim daralas. Vi vo phenel, vo kaj sas ande l džesa ande pesko manuš pe kadia phu. Katse e Biblia kamel te sikavel amenge, ai si vi mai opre ando Ebreo 4, me gindiv, kaj phenel kadia, ke vo šaj biril te alarel tuke ai mange. Vo kaj si Del, vo Jezus, šaj alarel amenge, phenav ke sar. O Del či alarel dukh. O Del či alarel nekazo. O Del či alarel dar. Ke vo si Del. Numa ašun so phenel ando Ebreo. Vo kaj si amaro baro rašai, šaj biril te alarel amenge. Sostar? Ke vo ande l djesa la phuviake kaj nakhlo pe kadia phuv, ašun mišto, ande pesko manušipe, ande pesko humanity, humanité, humanidad, Menschheit, nakhlo sogodi, zumado sas katar sogodi, phenel e vorba le Devleski, bi te kerel bezekh. No katse kamav te sikavav tuke ke vi vo žanel so si čhino, žanel so si nekazo. Amburim, kadia phenav tuke, po ilo si mange, amburim vi vo alarelas čhino te rudjil, alarelas pharipe te rudjil, vi vo e situaziona kaj ankolilas les, trudno sas leske te rudjil. Čačes phenav tuke, alarelas kodola djela, sas les kodo Gefühl, kodo sentiment, pharimos alarelas. Numa ašun so phenel e vorba le Devleski. Ke o Kristo delas opral. Ašun, vi vo sar Jezus, sar manuš delas opral, ai ašun so, garadjolas, phenel e vorba le Devleski. Ando dezerto žalas rigate te žal te rudjil. De diminiaci rodelas o rudjimos, tu gindisas ke de diminiaci nas leske vo čhino? Sar sas, sar si vi tuke ai mange čhino, vi leske čhino sas, amburim te rudjil diminiaci. Numa dikh so kerelas, delas opral, ke kadia importanto sas leske e relasiona peske dadesa. Kadia importanto sas leske e buči peske Devlesa, peske dadesa, te del duma peske dadesa, ai te lel o gindo peske dadesko, ta žalas rigate te rudjil. Aleluya. Žalas pel plaja te rudjil. Arakhes le Kristos korkoro kaj tsolas pe rigate te tsol pe te rudjil. So kamel te sikavel? Ke importanto sas leske, ašun, aleluya, o trayo le rudjimasko le Kristoske sar manuš pe kadia phuv. Importanto, kuč sas le Kristoske sar manuš pe kadia phuv o trayo le rudjimasko. Bari buči phenav tuke. Numa ame, musai mange te phenav. Pala yek xoli. Pala ke či gelo mišto o gav. Ke či anklisto amenge e buči sar ame kamlam. Ke amburim xolailam la boriasa, ke amburim le glati buntuisaile, ke amburim či dam ame gindo, ke amburim sas vareso, bistras te tsas ame rigate te rudjis ame. Bistras te tsas ame rigate te rodas e faca le Devleski. Bistras te tsas angla Del. But manuš ašundem, žanes so phenen mange: Lolia, de dumult či mai tsas angla Del amaro djes. De dumult či mai rudjis ame ka skafidi. De dumult či mai rudjis ame riate, te jertin so phenav, kana žas te odinis. Bisterdjol kodia buči. Žaltar kodia buči. Parke miazol mange ke ande kado cajto, ande kadia vremia, ande kado tajmo kaj sam, ma nai kuč e vremia, ma nai importanto e vremia le rudjimaski. Nakhel katar e khangeri. O phrala, pheo, či dav tusa duma pal amare amigure, pal amare phral, phea, kaj inker či primisarde le Kristos, vai kaj či phiren kal khangeria, či phenav ke pa kodola manuš. Dav tusa duma pa khangeri, pal šave ai šeja le Devleske. Pal manuš kaj o Jezus počindja peske ratesa, pal manuš bolde, skepime. Ma nai ame vreme te rudjis ame, ma nai ame vreme te bandjaras o šoro ai te rodas e faca le Devleski. Ai kamav te phenav tuke vareso, o Del da ame sa le elementuria. Da ame sa le buča te šaj anklel amaro trayo le rudjimasko. Phenav tuke so. Phenav tuke. Da ame pesko Svinto Duho. Haleluya. Haleluya. Vo si kaj sičarel ame. Vo si kaj phiravel ame. Vo si kaj vazdel ame. Vo si kaj del ame gindo te rudjis ame. Vo si inker, ašun so phenel e vorba le Devleski, kaj rudjil anda amende kana ame naštis, kana me, tu univar či mai arakhas le vorbi, phenel e vorba le Devleski ke o Svinto Duho intercedil, rudjil anda amende. Dikh če bari buči da ame o Del. Ašun, muro phral. Dikh če kuč sas o trayo le rudjimasko le Kristoske. Ta či kerelas khanči bi rudjimasko. Dikh, le sama mišto, sa le mai bare mirakluria kaj kerda o Jezus, či žanav sode si, pherdo si. Sogodi manušen sastiarda, sogodi manušen žutisarda, sogodi manušen da vast, kore, bange, kašuke, nasvale, ai ašun so phenav, inker mai bari, vi le mulen kaj vušťada. Te dikhesa mišto ande vorba le Devleski, sada yek kana avel o miraklo, mai anglal, panž, šov verseturia mai anglal, phenel ke o Jezus gelo te rudjil. Dikh če bari buči. Či ek miraklo či kerdjila pe, bi te na ašunes ke de mai anglal o Kristo gelo te rudjil. Dikh če bari buči. Dikh če baro divano phenav tuke me, so lav te phenav. Šaj das pe gor ek bari buči, ke me pačav ke kana žalas o Kristo, pale phenav, ande pesko manušipe te žal te rudjil pe. Te rodel e faca le Devleski, te bešel ande prezența le Devleski, delas lesa duma o Del. A žanes so penelas leske: Adžes, Yesus, si te žas ande ek foro kaj bušol Nain, si te arakhes ekha žuvlia dukhadi, si te arakhes ekha deora pleznime, perdo asua, kaj si te ngerel peske shaves te gropon les, numa tu žas akotse, ai vušćavesa kodale tsinoves. Kadia delas lesa duma, me pachav: žasa ande ek foro, ano Kapernaum, akotse žasa, keresa čuda, žasa ande kuko foro, desa duma kukola gažasa, desa duma kukole pralesa, kukole gažesa, žasa ai penesa kadia vorba kukoleske, desa yakha kores, desa pure bangen, desa kan kashuken. Yo, delas lesa duma o Del. Aleluya. Ai kerelas o Kristo pala so ashunel. Akana me penav tuke kacha buchi. Gindis tu ke me, tu, te žasa te rodas e faca le Devleski mai anglal sar sa, gindis tu ke chi dela amensa duma o Del? Gindis tu ke chi penela tuke o Del: adžes ertisar, adžes ža ai pechisavo? Aleluya. Tu gindis ke chi dela tusa duma o Del? Me pachav ke del tusa duma o Del. Sar ke da duma peske shavesa, le Yesusosa, vi tu kai san shav, vi tu kai san shey, dela tusa duma. Žanes so penela tuke? Adžes žasa ka ek pral ai penesa leske ek vorba: na dara, ke o Del lo tusa. Dik buchi. Planuila o Del cho džes. Vunivar dik so keras, ano rudimos ame penas kadja: Devla, swintosar moro džes, benisar moro džes, nais tuke ana moro kotor manro, nais tuke ana moro gav, nais tuke ana kacha, nais tuke ana kacha, Devla, ker te anklel mange, ker te žal mange, ker te avel e buchi sa vorta, sastiar ame, chora te avel pa ame. Aleluya. Amen. Nai choro rudimos. Numa žanes che xantsi manush žanam me kai diminiatsi vushchen ai penen kadia vorba: Raia, so kames te kerav tuke me? So kames tuke te kerav? Haleluya. Kaj trades ma? So kames te penav? So kames te kerav adžes? Nai but manush kadja kaj si ame. Me pachav ke o Yesus kadalestar fialo rudimos sas les. Žalas karing pesko dad, rigate, ferdi vo ai o Del, pesko dad. Ai penelas: Tate, kaj kames te žav, so kames te kerav? Ai o Del swintsolas les, žutilas les. Adžes kamav te penav, kana sa morelo, apo lokores getosarav. Vazde cho traio le rudimasko, te majol pe l Kristosko. Akharav tu te dikhes o traio le rudimasko le Kristosko. Ke nai ame vremia sa te penas, sa te putrav tuke. Numa xantsi tsinore gindore dav tu, thai putrav tuke kacho gindo, te sailares ke sar o trayo le Kristosko, sar manush pe kadia phuv, chara ke sa duito. Numa ashun, o Del mangel amendar te majol amaro rudimos, amaro stilo rudimasko sar le Kristosko. Lav te penav, amari relasiona le Dadesa sar le Kristoski relasiona. Kai de dur gele le disipluria, kai kana dikle sar rudilas o Yesus, mangle, pushle: Sichar ame te rudisa ame, sichar ame sar tu, kamas ame. Chi mai kamas o rudimos o romano, aleluya. Chi mai kamas o rudimos le zakonosko, aleluya. Chi mai kamas o rudimos o darano. Ke si ame, man ai tut, ek rudimos ka l Rom, si ame o rudimos o darano, akardem les. Devla, le sama amendar, Devla, na ker te avel ame bayo, rudimos darako, dar, sa dar dikhel. No. Ame mangas ano anav le Kristosko te avel amaro rudimos ek fialo, o stilo, e relasiona, e reaksiona sar le Kristoski. Ke ashun, kana dikhenas e disipluria sar rudil o Kristo, nai ke ferdi ashunenas les. No, ashun mishto. Von dikhenas, aleluya, ke so vo rudil, so o Kristo rudil kerjol pe, so o Kristo mangel dichol pe. Von dikhenas ke nas ke ferdi ke rudilas pe, ai ferdi vorbi pe barval. Kana rudilas, vareso mishkilas, vareso kerjolas pe, o cheri puterjolas. Seres tu e vremia kana o Kristo gelo te bolel pe, penel e Vorba le Devleski, de mai anglal sar te lel pesko ministerio, penel e Vorba le Devleski ke gelo te jal ane pesko bolimos. Bolda les o Yohanes kai bolelas, ai penel ke sar boldilo anklisto ana pai, penel, rudisailo. Rudisailo. Ai penel e Vorba le Devleski ke o cheri puterjilo. Aleluya. Ai penel ke yek gulumbo, semno le Sintone Duhosko, vulisto pe leste, ai yek glaso ana rayo ashunjilo, ai sa narodo ashunda, ai penda: Eta muro shav, muro kamlo, kai thodem sa muro kamimos ande leste. Ajes kamav te penav tuke vareso. Me pachav ke pe chiro rudimos shai puterjol o cheri. Aleluya. Vazde cho vas kotse kai san. Me pachav ke pe chiro rudimos le pachamasko ke puterjol o cheri, aleluya. Puterjol o rayo, puterjol e amperetsia le Devleski, aleluya. Ai vulel o Svinto Duho pe tute, aleluya. Vulel akana o Svinto Duho pe cho kher, vulel o Svinto Duho pe tute, pe chi familia, pe kon godi si pasha tute. Le rudimasa sar tu rudis, e manifestasiona le Svintone Duhoski akana manifestil pe ane cho kher. Tu kai de dumut chi mai rudis tu. Tu kai de dumut meklan o rudimos. Tu kai de dumut tu khadjila na chi mai biris te vazdes cho glaso karing o Del. Ando anav le Kristosko, vazde cho glaso. Vazde cho glaso. Vazde cho glaso, ke kana tu rudis si ek Dad kai shunel tu. Kana tu rudis si ek Del kai thol kan pe cho rudimos. Kana tu rudis o cheri puterjol. Aleluya. Ai o Svinto Duho vulel. Vulel akana o Svinto Duho. Ai anel tuke ek pacha. Ai me pachav ke akana ane cho ilo ashunes ek glaso, kai anel tuke o Svinto Duho, kai phenel tuke o Del, o Dad: Muro shav, kamav tu. Muro shav, kamav tu. Muri shei, kamav tu. Akharav tu. Akana sikavel mange o Del ke, kerel ma telerav. Ke si manush kai trubul le palpale e relasiona le Devlesa. Te trubul te rudis akana ai te phenes: Devla, paruv amaro rudimos, aleluya. Na mai mek ma le rudimasa le zakonosko, vai o rudimos o romano, vai o rudimos la darako, no. Ajes, Svinto Duho, mangav te inspiris ma anda rudimos le Kristosko. Kodo rudimos, ashun, kana godi rudilas o Kristo, janes so phenda, kana sas angla groposhevo ka Lazaro, janes so phenda? Vazda pesko glaso, phenda: Muro Del, muro Dad, me naisiv tuke, ke me janav ke so godi mangav tutar, tu des ma. Aleluya. Ano anav le Kristosko. Te avel kodia realite le rudimaski ane cho traio. Te aves ek manush, te aves ek manush kai rudil pe sar mangel o Del, sar mangel o Dad. Aleluya. Ashun, vi o Kristo manglia. Vi o Kristo manglia. Vi o Kristo ane pesko rudimos manglia. Vi o Kristo luvudisarda ane pesko rudimos. Vi o Kristo da naisimos ka Del o juvindo. O fialo rudimos si kodia pilda kai kamel me, tu o Dad te avas, te majol amaro rudimos, te avel mai but amaro rudimos sar le Kristosko. Janes so halas e grija o Yesus ane pesko rudimos? Te rodel e voia le Devleski. Te rodel o glaso le Devlesko. Te rodel e amperetsia le Devleski te kerjol, te manifestil pe. Te rodel te luvudil o anav peske Dadesko. Te rodel e relasiona peske Dadesa. Aleluya. Te rodel e manifestasiona le Devleski mashkar peste. Aleluya. Ai dav tusa duma vi tu, muro phral, kai san ano ministerio, kai keres chi buchi ano ministerio, tu kai san servitoro, tu kai san jilabaitoro, tu kai san predikatoro, pastoro. Ano anav le Kristosko. Te avel tu kodo rudimos, aleluya, akana ano anav le Kristosko, kai rodel te plachal le Devles. Te aves dirijime akana katar o Svinto Duho, ai te del tusa duma o Del, o Dad, te phiravel tu kotse kai trubul, te ingerel tu kotse kai trubul, te areses te des duma le manushensa kotse kai trubul, ano anav le Kristosko. Te bareol amaro rudimos. Pale mai phenav tuke kadia vorba. So man ai tu trubul nai mai but rudimos ane kadia vremia, ane kadia lumia kai nakhas akana. So man ai tu trubul si amaro rudimos te majol mai but po rudimos le Kristosko. Aleluya. Ke o Kristo halas e grija te avel ane relasiona peske Dadesa. Te avel ane presensia peske Dadesa. O Kristo halas e grija te kerel e voia peske Dadeski. O Kristo halas e grija te manifestil pe e presensia le Devleski, te manifestil pe amperetsia le Devleski pe kadia phuv. Ano anav le Kristosko. Kado si manush rudimasko. Kado si ek chacho manush adoratori. Manush kai luvudil. Manush kai rudil. Kon, savo? Che tipo? Kodo manush kai rodel sar o Kristo te plachal le Dades. Aleluya. Aleluya. Ale aras dulare se presensia le Devleski. Mangav te naisisarav le Devleske, ai kamav te phenav tumenge ek buchi. Ai chaches phenav angla Del o juvindo, vazdav muro vas. Nai kado but moro stilo, numa phenav les. Nas vov, si moro divano kai kamavas te phenav. Ke phendem ke de anda gor ke kamavas te dav duma pa Mateus 7:7. Sar davas duma pa kodo, o Del moro gindo, inspirisarda ma o Swinto Duho, haliardem ke kamel amendar o Del vareso. Te avel moro ai chiro rugimos, te majol mai but pe le Kristosko. Te majuvas mai but pe leste. Vi ane amaro karaktero, vi ane amaro divano, numa inke mai but vi ane amaro rugimos. Akharav tu, moro phral, muri phe, ashun, pale phenav tuke. Kada diela si buchi lokores po lokores. Lokores po lokores, kara pes kara. Nai ages pe tehara. Numa dikh, kakala programuria si te jutin tu. De adesara kamav te thos tu, ai te dikhes hansi, te les chi Bibla, te putres la, ai te rodes, te dikhes o traio le Kristosko, lesko traio le rugimasko. Ai te dikhes che motivo sas les, che viziona sas les kana vo vazdelas pesko glaso, so kamelas vo, so rodelas vo, kas kamelas te plachal kana vo rugilas. Ai dikhesa ke kompleto aver savsem chiro ai muro rugimos. Chi phenav ke muro ai chiro rugimos nai lasho, no? O Del ashunel amaro rugimos. Aleluia. O Del kamel amaro rugimos. Numa o Del akharel ame, ashun, akharimos si. Romano 8 verso 9. Akharel ame, akharel ame, tsirdel ame o Del o Dad, pe soste? Te majuvas pe pilda le Kristoski. Na bister kado divano shoha. Na bister shoha kado divano. Drago leske o Del ke phires ka khangeri. Mishto le Dadeske ke si tu cho traio kristianisko. Drago leske o Del sar tu rugis, sar tu manges, plachal le Devles sa kadala dieli. Kamel o Del sa kadala dieli. Numa so kamel opral pa sa, ai mai but si, svako ges, svako ges te majos mai but pe lesko shav, pe pilda peske shaveski. Aleluia. Amen. Ano anav le Kristosko. Polokores mangas te getosaras, ai mangas te naisisaras amare phralen, ai thas ame akana ano rugimos. Ai jikai amaro phral o Moise kai lo mansa bashavel, mangas te thas ame te rugis ame lokores. Pervo mangav te rugi ma pe so ashundian. Duito mangas te rugis ame anda l nasvale, anda l dukhade, kai ramosarde le phral. Numa pervo mangav pe kade buchi, te na ramon khanchi aver sar kade buchi, te rugis tu pe so ashundian. Ai te phenes sar phende le disipluria: Yesus, sichar ame sar te rugis. Vazde moro traio le rugimasko. Paruv moro traio le rugimasko. Dem po gor ane kadia riat ke so manges tu si te majuvav mai but po patreto le Kristosko. Mai but pe pilda le Kristoski. Sar le disipluria avile tute, Yesus, vi ame avas ando pachamos. Phen amen, phen aleluia. Vi ame avas ando pachamos, aleluia. Pachamasa avas angla tute, Rai le raiengo, Yesus o Shav le Devlesko. Sichar ame te rugis sar tute. Sichar ame te avel ame ek fialo traio rugimasko. Aleluia, aleluia, aleluia. Sar tute. Sichar ame te kamas le Dades. Kadia sar tu kames les. Sichar ame te pachas o mui le Dadesko. Sar tu pachaian o mui ji ka chi martia. Ji ka martia le trushuleski. Sichar ame tu te pashuvas pasha Dad ai te rodas leski voia. Sar tu rodian e voia le Dadeski. Sichar ame tu. Aleluia. Ai me mange dav duma, aleluia. Sichar ma man, Yesus, mai but. Sichar ma man. Kostil kado traio le rugimasko, moro phral, muri phe, kostil. Pochin si. Bari pochin si kado traio le rugimasko. Ke mangel tutar vareso. Te kamesa te aves kodo manush rugimasko kai rodel o Del. Musai te des mai but ana chi vremia. Varekasa dav duma akana. Musai te des mai but ana chi vremia. O Del mangel tutar mai but ana chi vremia. Ai phenel o Del: kadia kerava anda tute. Ek stilpo, aleluia. Ek stilpo kai inkerel che phralen. Ek stilpo kai inkeres cha familia. Kerava anda tute ek manush, ek phral, ek phe rugimaski, aleluia. Te desa tu mai but vremia ka Del. O chorel amendar but vremia kadia lumia, but vremia chorel amendar. De vremia ka Del sar janelas o Yesus te kerel. Janes, e vorba le Devleski sikavel ke o Yesus jalas te rudil pe. O Yesus jalas rigate hai tolas pe te rudil pe, aleluia. Ando Lukas 5:16 phenel e vorba le Devleski, ashun so phenelas. Numa vo jalas tar mai dur, rigate ando deserto te jal te rudil. Aleluia. Phenel e vorba le Devleski ke vi pel plainga reselas o Yesus te jal te rudil. Ando Mateus 14:23 phenel e vorba le Devleski, phenel ke jalas o Kristo pe plain te rudil e riate. Sikavel e vorba le Devleski, dik, trin vremi kerelas o Kristo. De diminiatsi jalas te rudil. Kodo bushol pe ke pervo so tolas anglal si o rudimos. Phen amen. So tolas pervo anglal si e relasiona peske dadesa, te del duma peske dadesa. De diminiatsi rodelas te tol na so kamel vo, na so plachales les, numa rodelas e voia le dadeski te kerel de diminiatsi. Vazde cho vast kote kai san, ai akharav tu ando anav le Kristosko. Janav, amborim trudno tuke, amborim paro tuke, amborim vune manushenge chino, e janav ke ande ek stato san masesko. Numa vi o Yesus sas ane kodo stato masesko. Numa dik, sicharda ame ke shai des opral. Haleluya. Sicharda ame ke shai biris. Ai vi me akana rudi ma pe tute. Te kames, ano pachamos vazde cho vast ai rudi ma akana. Te neviol cho traio le rudimasko. Te bariol cho traio le rudimasko ane diminiatsi. Haleluya. Te bariol cho traio le rudimasko. Te rodes pervo e faca le Devleski, ano anav le Kristosko. Rudi ma akana. De sar putresa chere akha te na mai rodes o telefono. Te na mai rodes o Facebook, ano anav le Kristosko. Varekasa dav duma, janav ke bute jenenca dav duma. Te na mai rodes de sar putres le akha o Facebook, ke kodo hal ame, kodo hal ame. De kin putras amare akha, iertin so penav, de diminiatsi pervo so rodas si o telefono. Na mai rode o telefono. Rode le Devles, rode che dades, rode komuniona le Devlesa, rode o kamimos le Devlesko, rode faca le Devleski. O psalmisto David penel kadia: De diminiatsi rodav tu, Devla, de diminiatsi rodav chi faca. Irya bagara seki ya bagara se, ira da bagara seki ya bagara so, iki ya bagara seki ya baba she. Haleluya, muro Del. Te neviol cho traio de diminiatsi. Chorel tutar o dushmano cho gindo, chorel tutar, ankalavel tutar chi vremia. No, ano anav le Kristosko, te neviol cho gindo, te parujol chi visiona, hai te aves ek manush kai vazdel le Devlesko anav de diminiatsi, mai anglal sar sa, mai anglal sar o gav, mai anglal sar e familia, mai anglal sar sa o Del pervo. Penel e vorba le Devleski, roden e amperecia le Devleski mai anglal sar sa, mai anglal sar sa, pervo e amperecia le Devleski, ai sogodi, sogodi avela tumenge dino, haleluya. Pervo di diminiatsi o rudimos, o rudimos. Pen akana che mosa, deklarisar, preznaisar, e Devla, shinavav tuke, ki ya bagara se, ke so kerava de diminiatsi si pervo te rodav chi faca, pervo te rodav chi voia, pervo te rodav te avav tusa pashe, ando anav le Kristosko. Varekon resevil akana, varekon lel akana, ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Duito buchi. Aleluya. Žas angle, aleluya. Penel e vorba le Devleski, sar ke penem tuke ando Lukas 5:16, ke o Yesus žalas ando džes, ašun kai. Andel thana kaj si dezerto te rudžil. Andel thana kaj si dezerto te rudžil. Me kamav pala inspiracion le Duhoski ai dav tusa duma, tu muro pral, muri pe. Kana me ai tu nakhas pa ek dezerto, te aresel, musai te aresel. Manglemas aver fialo, numa kadia si. Aresel vremi kai nakhas katar ek dezerto, svako ane amende nakhas ek dezerto. Numa ašun so kamav te penav tuke. Kana me ai tu nakhas kado dezerto, žanes so keras? Rovas, nekežis, kholyavas, nervis ame, vachis ame. Numa kace o Kristo sičarel ame vareso, aleluya. Ano Lukas 5:16 penel ke o Kristo, žanes so kerelas ano dezerto? Žanes so kerelas vo ano dezerto? Či rovelas, či nekežilas, či vačilas pe, či kholyavolas, no, rudžilas, aleluya. Akana ando anav le Kristosko, akharav tu muro pral, muri pe, tu kaj nakhes katar ek dezerto, tu kaj nakhes katar ek problemo, ver savo avela, žanav ke ane kodo dezerto marel o kham pe tute. Žanav ke ane kodo dezerto korkoro aleares tut. Žanav ke ane kodo dezerto manges pai te pes, ai nai katar te les. Numa ando anav le Kristosko, vazde cho glaso, ai sicho, ker sar o Jesus, rudži tu ane kodo dezerto, vazde le Devles ane kodo dezerto, rudžisar che Devles ane kodo dezerto, džan gle che Devles, ai kerdol pe so penel e vorba le Devleski, ando Lukas 4, kana o Jesus sas ingerdo, ai zumado ando dezerto, ai postisarda, penel e vorba le Devleski, ke avilo o dušmano trivar te zumavel les. Bokhalo, trušalo, vi o Kristo nakhlo ek dezerto, muro pral, muri pe. Numa ašun so kerda. Bešlo ando rudžimos. Bešlo ando posto, haleluya. Bešlo ando čačipe le Devlesko. Chi mekla o dušmano te dilarel les, makar habenesa. Propozisarda leske maro, propozisarda leske te avel vo mai baro, te anklel avri. Numa no, da gloria le Devles. Luvudisarda le Devles. A žanes so penel e vorba le Devleski, ke kana našlo lestar o dušmano, kana gelotar ke dikla ke chi perisarda, penel e vorba le Devleski, ke angelo avilo, angelo avilo, ai anda leske so te hal, ai so te pel, ando anav le Kristosko. Adžes chi mai avel ek angelo, mro pral, mri pe, ane cho dezerto. O Jesus, o Kristo mismo vo avel. O Svinto Duho mismo vo avel. Ai ankalavel tu avri, ankalavel tu avri ana chi dar, ana chi depresiona, kotsar kai nakes ana cho dezerto, kai aleares tu korkoro, ankalavel tu avri kana rudžis ane cho dezerto, kana luvudis che Devles ane cho dezerto, sar sichard ame o Jesus, te rudžis tu ande cho dezerto. Aleluia, ande cho problemo, ande chi holi, ando anav le Kristosko. Parce que le artovar de jeunesse, mangav tumen te mai vulaven, ke avel mange inspirasiona Duhoski, a mangav ke nai buchi te ašunen la amare pral, aleluia. Sfintsol tume o Del kon godi dikel ame akana. A mai si ek, ke penel e vorba le Devleski. Penel e vorba le Devleski ke ando Mateus 14. Na bister, Lukas 5, de dimineatsi rudžilas. Aleluia. Porme sikavel amenge vorba le Devleski ke ando dezerto rudžilas, ai akana ašun, penel e vorba le Devleski, ke e riate. Aleluia. E riate žalas o Kristo pe plai. Tolas pe kotsea, pe ne kotsea, sas vo korkoro. Ai rudžilas. Aleluia. Aleluia. Tolas pe te rudžil. Žanes kana? Na ferdi džese. Ia bagadase, ia bagadase. Na ferdi džese, kana si sa mišto. Na ferdi džese, kana si sa mišto. Žalas te rudžil vi ande riat. Žanes so si o semno katar e riat? O tunjariko. Muro pral, muri pe, chi žanav katar nakes. Amborim nakes ande ek riat. Amborim nakes ande ek nekazo. Amborim hasardan varekas. Amborim o tunjariko mangel te avel karing cho ker. Amborim vareso tunjariko mangel te avel, e riat avili, e riat avili, e riat avili. Numa sas dui manuš kai penel e vorba le Devleski, ando Lukas arakes le. Ke perde le Kristosa, sogo džes, seres le. Von žanas ando Emaus te žantar. A o Kristo pirelas lensa. A chi prinžarde les. A pušel o Kristo: pa soste den duma? A von penen: apo chi žanes? Aleluia. Chi žanes so kerdžila pe? Baro problemo. So si? Apo amaro manuš kai bušol Jesus. Amaro manuš kai todam amaro pachamos ane leste. Line les, ai mudarde les, ai speaking, penen istoria. Ai penel e vorba le Devleski ke o Jesus lensa sas. Kamav te penav tuke vareso. Univar žanes so keras? Kiya bagara seria ba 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 ba. Univar keras mai baro anda o problemo. Mai baro le problemos sar le Devles. Von kerde ana pengo problemo mai bari džela ta koraile a chi mai dikle ke o Jesus sas lensa. Kamav te penav tuke, muro pral, muri pe, ke o Jesus lo tusa ane cho problemo. Numa univar kadea de bari džela dikas amaro problemo. Kadea de opre vazas les, kadea lo angla amare yaka ta korarde sam a chi mai dikas ke o Jesus lo ma amensa. Numa kamav te penav tuke o Jesus lo tusa. Vi ande cho problemo, sar kai penel ando Isaia, vi te nakav anda pai, vi te nakav anda yak, mansa san. Šoha chi mekel tu, varekasa dav duma akana, varekasko ilo ašunel akana. A penel e vorba le Devleski ke o Jesus sas lensa. Ai la o Jesus te tolmachil lenge, te penel lenge, te del lensa duma. O moro phral, mori phei. Che mishto, che drago, kana ande cho problemo, aleluya, ashunes o glaso le Devlesko. Ashunes sar o Yesus del tusa duma. Aleluya, aleluya, aleluya. Ajes me pachav ke o Del del tusa duma, muro phral. Ajes me pachav ke o Yesus del tusa duma, muri phei. Akana, ano anav le Kristosko, kotsar katar tu nakhes. Ai phenel e vorba le Devleski ke kana aresle ka pengo kher, phenela katsiava ka divano: Ke peli e riat. Ke peli e riat. Avilo o tuñariko. Ai kana vulada lensa o manro, phenel e vorba le Devleski, ke puterdile lenge yakha ai prinjarde les, aleluya. Prinjarde les. Janes kana prinjares le Kristos? Kana les ano manro, kana les ane vorba, puterdon che yakha, sar vi akana e riat, puterdon che yakha, ai phenel tuke cho Del: Tusa sim, ai chi mekav tu, tusa sim, ai chi mekav tu. Kana chailile ai line anda lesko vas, puterdile lenge yakha. Ano anav le Kristosko te puterdon che yakha. Ai kana dikhle les ai prinjarde les, janes so phende? Yek vorba: Besh amensa. Aleluya. Aleluya. Besh amensa, ke peli e riat. Besh amensa, ke avilo o tuñariko. Ai ajes kamav te phenav tuke, tu kai nakhes anda riat, tu kai nakhes anda problemo: yek rudjimos vazde karing o Del ai phen: Besh amensa, ke avilo o tuñariko. Yesus, besh amensa, ke avili e riat. Avilo o tumano. Avili e dar. Avili asua, nekazo. Besh amensa. O manush kai phenel besh amensa si kodo kai jinol pe pesko Del. Aleluya. Ai ajes kamav te phenav tuke ano anav le Kristosko. Iria bagarase ki bagarase. Kamav te phenav tuke ano anav le Kristosko. Vi o Yesus jalas ande riat te rudjil e riate. Kam vi tu nakhes anda tuñariko, anda e riat. Numa ashun so ker: Av manush rudjimasko. Av manush kai janel te vazdel peske vas. Av manush kai phenel: Vi te nakhav anda yag, vi te nakhav anda pai, vi te nakhav anda tuñariko, chi darav. Sostar? E lumia daral, e lumia nekejil. Numa le shave ai le sheia le Devleske te na daran. Kadia promesa, kadia vorba dav la tuke ano anav le Kristosko. Na dara, ke vi ane chi riat e mai kali si varekon tusa. O Yesus, o shav le Devlesko. Ai te kames, vi tu phen sar phende kodola manush: Yesus, besh amensa. Besh amensa, Yesus. Luvudisar le Devles vi ane chi dimineatsi, vi ane cho dezerto, vi ane chi riat. Aleluya. Kado kerelas o Yesus. Vi de dimineatsi rudjilas. Sas ek manush rudjimasko. Vi ane pesko dezerto arakhes les sar ek manush rudjimasko. Numa vi ane peski riat sas vi vo ek manush rudjimasko. E mai bari riat kai nakhli o Yesus sas kana line les le ketani. Aleluya. Kana line les le ketani. Yek djela mangla o Kristo, yek, katar peske disipluria, katar peske apostoluria. Phenel e vorba le Devleski ke kana gelo ane kodo sado, alerda vi vo dar. Amborim sar vi tu aleres. Anda kodo phenav ke vo alerel tuke. Vo alerel tuke. Ai ferdi vo alerel tuke. Ai phenel e vorba le Devleski ke anguasisailo, la les angustia, not. Ai thoda pe te rudjil. Lesko pervo semno, janes so sas? Leski pervo reakciona, kana avili e dar, kana avili angustia, anguas, te thol pe pe peske changa, phenel e vorba le Devleski, ai te rudjil pe. Ai janes so mangla? Yek buchi mangla katar peske apostoluria: te rudjin pe lesa. Te rudjin pe lesa. Vi o Yesus trubusardas les varekon te rudjil lesa. Dikh, anda kodo phenav ke sas ande peski humanity, ande peski Menschheit, ande peski humanité, ande pesko manushipe. Vi vo trubusardas le manush ke rudjin pe lesa. Nashtisardan yek chaso te rudjin mansa? Trubusardas les. Kanagodi le disipluria trubusarde le o Yesus, pe sogodi, kotse kai janas, kotse kai phirenas, mangenas katar o Yesus putiara, zor te sastiaren, te keren, mangenas but katar o Yesus, sagda sas o Yesus lenge kotse. Ma kana avelo kolo katar o Yesus vo te mangel, ma nas khonik lesa. Khonik ma nas. Ai chi mangla bari jora. Mangla varekon te rujil pe lesa. Ajes kamav te pushav tu. Kames tu t'aves kodo manush, aleluya, ke rujil pe le Kristosa? Janes ke ji ajes o Yesus rujil pasha chachi le Dadeski, phenel e Vorba le Devleski, ai rujil anda amende. Rujil andal manush. Ando anav le Kristosko kamav kade vorba tusa te phenav, tuke te phenav. Vi me kamav te rujima tusa akana. Vi me kamav te rujima tusa akana. Tu kai nakhes ek problemo, tu kai nakhes ek situasiona, tu kai nakhes ek pharimos, tu kai nakhes ek dezerto. Me sim katse more phralensa. Tusa sim. Te rujisame. Chi san korkoro. O Yesus akana pashol kotse kai san. Janes sostar? Chi mekel tu korkoro. Phenav tuke sostar. Ke te si ke aliares dar, vi vo aliarda la. No vo aliarel tuke. Ai kamel akana te sikavel tuke sar t'ankles avri kotsar. Chi mai kamel te nikijis. Chi mai kamel te daras. Chi mai kamel vo tu te daras. Vazde cho vast kotse kai san. Pashol akana mai pashe. Pashol akana mai pashe. Pashol akana mai pashe. Ando anav le Kristosko. Akana aliares, varekasa dav duma akana. Aliares akana sar yek vast shol pe pe cho dumo. Yek vast jutimasko. Akana varekon aliarel kode buchi ando anav le Kristosko. Yek simplo vast kai avel te del tu jutimos, ai phenel tuke: na dara, ke tusa sim. Rujisavo. Me ashunav. Janav katar nakhes. Janav chi situasiona. Vi me rujima ana tute, janes ke vi o Yesus rujil ana tute. Aleluya. Ai vi me sar o Yesus, sar cho phral. Ai vi amare phral ke sam katse servitorure, rujisame ana tute. Aven, chavorale, servitorure le Devleske. Manush ke servin, manush kristianure. Aven, rujis akana anekhavreske. Amaro Del, amaro Rai, mangav akana te dikhes pe sako manush ke ashunel ame. Mangav te ashunes pe sako manush ke nakhel kodo dezerto. Mangav te ashunes pe sako manush, Devla, ke nakhel ana kodia riat, ke nakhel kodo tuniariko. Rujima ando anav le Kristosko. Rujima ando anav le Kristosko. Perdo te puterjon lenge yakha, te dikhen ke tu san lensa, aleluya. Perdo te puterjon lenge yakha, te dikhen ke tu san lensa. Ai tu shoha chi mekes le. Akana ando anav le Kristosko. Te aliaren ke tusa le. Te aliaren akana ke tu manifestis tu. Te aliaren cho kamimos. Te aliaren chi zor ando anav le Kristosko. Oh, nais tuke moro Del, moro Rai. Oh, aleluya. Zurales, zurales aliarav e prezensa le Devleski. Zurales, aleluya. Glorifime, baro t'avel cho anav. Luvudime t'avel cho anav, moro Del, moro Rai. Gloria chire anaveske. Gloria tuke, Yesus. Gloria tuke, Yesus. Paruv amaro trayo le rujimasko. Transformisar amaro trayo le rujimasko. Te dikhas ai te pachas sar tu dikhes ai sar tu pachas. Te das opral sar tu des opral. Ando anav le Kristosko. Amen. Nais tuke moro Del, nais tuke moro Rai. Gloria tuke, che anaveske, moro Del. Ramon amenge akana, mure phral, te si tumen situazioni te ramon, ramon amenge akana ando anav le Kristosko. Ramon amenge akana. Te si ke kamen akana rudžimos, ramon numa, ašun, pača, pača, na ferdi ramosar ai žuker pe amende, no, ando anav le Kristosko. Čo rudžimos, čo či ai lige, so kames akana, ai me pačav ando anav le Kristosko, ke avel o Del ai liberil tu, avel o Del ai liberil tu. Na mang ferdi te sastion manuš, na mang ferdi kodo, mang o Del te liberil tu, mang o Del te paruvel čo traio le rudžimasko, mang o Del te vazdel čo traio le rudžimasko, av manuš rudžimasko, ando anav le Kristosko. Amen, amen, amen. E prezencia le Devleski zurales katse maškar amende, zurales, zurales. Aleluia. Ke pa čačimos la vorbako dam. Amen. Ei, rudži man, amare phral. Amen, amen, aleluia. O Albano, okej. Aleluia. Amare phral ande Belžika. O, mangav tumendar, amare phral, te vazden tumare vast kotse kaj san. Ando pačamos ramon amen. Ando pačamos akana ramon amen. Ai me rudži ma, ai phenav ando anav le Kristosko. Devla, le o nekazo akana pa lende. Tu san lentsa kote. Tu san lentsa kote, tu či mekes amare phralen. Rudži ma ando anav le Kristosko. Kote kaj le, Devla, ande kodia temnica vai kon kaj kodia avena. Te pheres len ča zor, te pheres len či rabda ando anav le Kristosko. Te des le zor akana ande lende ando anav le Kristosko. Te manifestis tu, Raia. Ai sar kaj sas o Pavlo, o Silas, kaj luvudisarde ai barjarde čo anav. Devla, sa kadia, Devla, te des lenge rudžimos luvudimasko. Te žaltar o nekazo, te žaltar e dar. Ai te aven le džilia le luvudimaske ande lengo muj, ande lengo ilo. Ando anav le Kristosko. Ai te pheres tu e vremea, te skurtiares tu e vremea, Jezus, te anklen avri, ai te aresen ka pengi familia, ando anav le Kristosko. Ai phenas savore amen, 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 amen. Aleluia. Amen. Amen. Jek phral kaj bušol Vošo, Angelika ramosarda amenge, le phral te šai žutin ma, te šai ramosaras, te šai keras, Džino, Babač, phralale, Mietek, šavorale, žutin ma. Ramol: šaj rudžin anda muri familia, si ma problemo le rajenca pa mure glati. Aleluia. Amaro Del, amaro Rai. Jek dezerto nakhel kado phral. Jek dezerto nakhel kado phral. Phabol kodo kham. Phabol kodo kham ande kodo dezerto. Ma ando anav le Kristosko getol kodia vremea. Getol kodia vremea le dezertoski. Aleluia. Aleluia. Pherdžol pe o divano kaj phenel o psalmisto ando psalmo 23. Kana ramosarda kodo psalmo, žanes kaj sas? Našado, duriardo katar o Saül, ke rodelas les te mudarel les, ai žanes kaj našlo o David? Ande pustia, ando dezerto, ande pusta. Kote, ašun so ramosarda, jek andai maj bare psalmuria kaj si ande Bibla, psalmo 23. Ai dikh so phenel ando dezerto, vazde čo vast, phrala. Vazde čo vast, phejo, dikh so phenel. Psalmo 23. Aleluia. O Del si muro pastuho. Aleluia, aleluia. Phen: o Del si muro pastuho. O Del si muro pastuho. Aleluia. Ai man či brakuila, man či mankaila ma khanči. Aleluia. Vo ingerel ma ka čar e zeleno. Ai del ma pesko freško pai. Aleluia. Ando anav le Kristosko. Rudži ma pe kodia familia. Te avel kodo pai freško pe lengo kher. Te avel kodia čar zeleno, Devla, ando anav le Kristosko. Pe lengo kher, pe lengi familia. Tu san lengo pastuho. Devla, te terdžol sako buči akana ai te čhides leski familia, ando anav le Kristosko. Ai savore phenas: amen, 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 amen. Aleluia. But manuš ramon amenge. Aleluia. Si jek phral kaj ramol amenge kadia: rudžin anda amende, anda amengo gom. Jek phe ramol amenge ke nai la e familia. Aleluia. Me pačav, muri phe, tu kaj ramosardan. Mangav iertimos, kadia but či kai phenav anglal phral, anglal mai phure, anglal manush. Kerdiol pe, kai univar nai familia, te iertin so phenav kal manush. Numa o Del sikavel. O Del sikavel ande vorba le Devleski ke o Del si la familiako, haleluya. Vo si o Dad sa le familiengo. Vo si o Del le familiengo. Vo si o Del kai del familia, ai kai svintsol e familia. Ando anav le Kristosko rudji ma. Pala chiro pachamos, kai si tu ande cho Del, ande cho Rai, akharav akana familia. Akharav o shinaimos le Devlesko, kai phenel kadia, te avel familia. Haleluya. Te avel glatitsi, te avel tsinore, te avel bebeturi, ando anav le Kristosko. Te raduil pe cho ilo, te raduil pe cho ilo. Ai sar kerda e phei e An ande vorba le Devleski, kai shinada peska glata ka Del o juvindo, pachaya mai anglal, de mai anglal, ke kodia glata kai si te avela, si te shinavel la le Devleske. Kadia te avel cho trayo, kadia te avel cho kher, chi familia, te shinaves cho trayo le Devleske. Ando anav le Kristosko, rudji ma akana ando anav le Kristosko. Nais tuke amaro Del, amaro Rai. Amen. Haleluya. Alex, Gina, alléluia. Je veux que tu pries pour moi, s'il te plaît, mon frère Lolia. Mangel amaro phral, o Alex, Gina, te rudjisaras anda leste. Mangav iertimos, chi dikhav sa le rudjimata, zumavav te kerav o mai mishto, te shai jutin ma le phral, mangav vast. Ai rudjis ame, haleluya. Devla, me rudji ma, Devla, akana pe kadia familia. Ando anav le Kristosko. Che yakha si pe lende. Cho dikhimos dikhla len. Haleluya. Ando anav le Kristosko. Rudji ma te jaltar sako dar. Rudji ma te jaltar akana sako kholi ando anav le Kristosko. Rudji ma akana te jaltar sako buchi kai si kontra pe buchi le Devleski. Muro phral, muri phei, Alex, Gina, pala so ashundan ando anav le Kristosko. Manifestil pe prezensia le Devleski ande cho kher. Ai anel akana svintsomos, anel akana o kamimos, anel akana o raduimos, liberil akana o Del, paruvel sa, pachas ando anav le Kristosko, pachas ando anav le Kristosko, ke kadia rachara me buchi mai avela sar le kaver racha kai nakhlan ande dukh, ande asva, ando nekazo, au nom puissant de Jésus. Le zor ande cho Del, le zor, rudji ma ando anav le Kristosko, te pherel tu Swinto Duho anda peski zor, resivisar, ando anav le Isusosko. Amen. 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 But manush ramon amenge ke si le but problemi ande penge khera, ande pengo abiav. Aleluya. Dikhen so keras. But manush ramosarde amenge ke si le problema ande pengi eye, ande pengi familia, ande pengo abiav, ande pesko matrimonio. Aven rudjis ame, ai phenas kadia: Amaro Del, amaro Rai. Tu san kai phanglan, ai phen mansa kadia. Tu san kai phanglan amaro trayo. Tu kai san murš phen, tu san, Devla, kai phanglan muro trayo mura juvliasa. Tu, juvlio, phen mure muršesa. Devla, chi mekas khonik ai khanchi, phen kadia akana, te avel te hamil pe ka amaro abiav. Chi mekas ka kholi. Chi mekas ka nekazo. Chi mekas ka vuritsenia te lel than ande amaro abiav, ando anav le Kristosko. Vazde cho vast, muro phral, muri phei, ai rudji tu kadia, phen kadia, no. Shinavav ando anav le Kristosko o raduimos, e veselia, o pachamos. Raduin muro abiav. Haleluya. Pherel muro abiav. O Swinto Duho pherel muro matrimonio, muri eye, muro abiav. Me ai muro kher, me ai muro kher sam akharde te avas pilda le kavrenge. Haleluya. Phen kadia. Yek pilda manush rudjimaske, yek pilda manush kai len pe pala Del o juvindo, yek pilda pal manush kai nai vulade yekh avrestar. No, muro kher si yek exemplo, yek pilda ando anav le Kristosko. Devla, rudji ma akana pe sako matrimonio, pe sako eye, pe sako abiav, pe sako kuplo, Devla muro Del, ando anav le Kristosko. Kai rodel o dushmano te vulavel, kai rodel o dushmano te respil. No, ando anav le Kristosko. Ke so tu thodan ande yek than, khonik nashtil te vulavel. Ando anav le Kristosko. Amen. Si amen but manush ande l spiti. Sa me but manush kai mangle rudjimos akana, kai si ande l spiti. Numa vash te keras, sar me mishto, muro pral, manga mangav ertimos. Haleluya. Si pral kai mangel amendar rudjimos ka anda dui phea, Misalba ai Patrin, ando anav le Kristosko, kodola dui phea, lenge anava sas pomenime. Rudjin mansa, rudjisar mansa. Aven, si cho vast te aves manush rudjimasko, akana si, akana si. Ai phen: Devla, thas angla tute kadala dui phea. Amborim ame chi janas le, ma tu janes le. Tu Jesuse janes le. Svinto Duho, tu dikhes le. Tu janes akana kai le. Che jakha si pe lende. Akana ando anav le Kristosko azba lengo traio. Azba lengo traio. De jutimos kotse kai trubul. Ando anav le Jesusosko. Ando anav le Jesusosko. Amen. Aleluya. Mangav rudjimos anda l terne, anda Neuss, anda Mönchengladbach. Amen. Aleluya. Amen. Rudjis ame anda l terne. Me phenav kadia, pasha chiri Abraham. Te rudjis vi anda sa amare ternimatsa. Ai te aven rudjisaras savore anda ek than, ai phenas: Devla, kacha generasiona, kacha generasiona la chiri. Ame, Devla, das la tuke, Devla. Sa le terne, sa le ternia, si navazde tuke. Ei, tu kai shunes ma akana, rudjisar, ana cho foro, janav ke janes ternen, ternian, janav ke janes manushen, rudjisar ai phen: Devla, ame anas tuke sa kadala anava, anas tuke sa le ternen, sa le ternian, Devla, angla tute. Devla, chire manush si, le le tu tuke, Devla, vazde tuke ketanen, vazde tuke manush, Devla, kai plachan tu tut, vazde, Devla, tuke tu manush, Devla, kai luvudin tut, kai janen te bararen tut, kai janen te na durion tutar. Haleluya. Kai janen, Devla, te na durion katar chi vorba, kai pachan cho mui, kai kamen tu pala so san, na ferdi pala so des. Vazde manush, Devla, ana generasiona katar o Josué, kai jan te maren pe te nirin o them, te jan te maren pe te nirin pengo svintsomos, ai te pachan cho mui, ando anav le Kristosko, ketani, Devla, terne, kai si examplo, patreto, Devla, avrenge, ando anav le Jesusosko. Amen. Amen. Ai akharav sako terno, vazde cho vast. Sako terni. Te anklel, te anklel ana kadia lumia, akhar le avri, phen: Anklen avri ando anav le Kristosko. Anklen avri ando anav le Kristosko, ana depresiona, ana chino, ana angustia, ana nekazo, ando anav le Kristosko. Amen, amen, amen. Aleluya. Moro pral o Stevie ramol, si yek tsinori ane Brasilia, ane spitala. Amen. Aleluya. Aven rudjisaras. Amare pral ane Brasilia kai kamas zurales, le pastoron, le servitoron. Vi me diklem ke nakle hantsi katar but problemo akana. Vuni manush geletar lendar, vuni problemore sas, terne manush gele ka Jesus, diklem. Vi ek manush akana, pastoro, me gini, gelotar ka Jesus. Ai akana ramol mange o Stevie ke si ek tsinori ane spita. Me gini ma ke koda tsinori si e shei katar o dad, e dei kai khasaili, kai gele tar ka Jesus. Aven rudjisaras ai phenas: Devla. Katse te na avilan tu, khonik nashti kerel khanchi. Katse chaches yek zor duhoski, yek zor chereski, yek gavda ana cheri amperetsia trubul. Nai dosta, Devla, ek vorba katar ek manush, nai dosta, Devla, ek vast katar ek manush. Chaches katse trubul cho vast o svinto. Chaches, Devla, trubul katse chi gavda, chi zor, Devla, ka familia, ka narodo, ando anav le Kristosko. Mangav o Svinto Duho le Devlesko zor akana pe kodia tsinori te aresel. Mangav tu ando anav le Isusosko. Te rudjis, moro pral, moro pe, pe kodia tsinori. Te vushtavel la o Del, te del la zor o Del. Akana ando anav le Kristosko te aresel palpale ane pesko kher. Palpale ka peski familia. Ando anav le Kristosko. Amen. Haleluya. Amen. Parche getosardam, but rudjimata si, moro pral, chi mai terjol. Dikche. Che need, che besoin si. Aleluya, Devla. Amen. Aleluia. But rudžimata si, ma sa kana keras vareso polokores. Ke vi nai vremia te rudžis sakoneske, ke mangav zurales yertimos, numa dav tume muri vorba, ke sar getola vi kado programo, žav ano rudžimos, rodav te dikhav sa le rudžimata, ai rudži ma ana tumende, nai problemo, žanel o Del o Rai. Aleluia. Ma keras vareso. Aidi, rudžisar pe kadia riate, phen: Devla, nais tuke ana chi vorba. Phen: nais tuke, Devla, mo Del, ana so dian ame. Nais tuke, Devla, so sichardian ame. Nais tuke, Devla, ke puterdžile amare akha. O mai baro manush la Bibliako, kaj sai sichuvas pe leste, kaj sai dikhas pe leste, kaj sai las ame egzemplo pe leste, san tu, Yesus, san tu, Yesus. Sichar ame tu sar te rudžis. Vazde amaro trayo le rudžimasko. Vazde amaro trayo le rudžimasko, Devla. Ano anav le Kristosko. Chi pacha, Devla, mangav pe sako kher, pe sako familia. Ano anav le Kristosko. Amen. Naisarav le Devleske, naisarav vi amare pralenge, le Džinoske, le Babačoske, kaj dine ame kodia šans te sai das duma pe kado programo kaj bušol Av manush rudžimasko. Kadala programo si pe buči le Devleski, te vazdel pe o trayo le rudžimasko spirituel ande chi familia, ande cho kher. Mangav te phenav tumenge ke martsine si te avel ame amaro programo kaj žal mai angle, kaj bušol O Yesus ka muro kher. Si te avel ame ek interesanto divano pa patsima le Devleski. Mekas tume ane pacha le Devleski. Ai me gindi ma ke vi tehara luine si, kaj si te avel ame yek programo kaj bušol O lasho lidero, kaj phiravel amaro pral o Paulo, svintsol les o Del. Naisaras tumenge kaj bešlan amensa, pašte 210, 220 žene kristian. Svintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Ai yek buči mai mangav tumendar, ai getosarav. Rudžin ana amende. Rudžin ana amende, ke vi amen trubul ame zor te žas angle, vi amen trubul zor ano ministero. Ai mekla o Del ek zakono, ai me pachav ke devlikano, lasho zakono si. Mekla ek zakono o Del, ai dikh so sikavel, ke korkoro o manush chi kerel kanči. Ai me phenav aleluia. Me phenav amen. Ek lasho zakono si, korkoro ek manush našti kerel kanči. Ana kodo si ame le pral, si ame le pheya. Mangav tumendar ano anav le Kristosko. Vai aves pastoro, servitoro, kristiano, kristianka, rudžisar, na bister man ane cho rudžimos. Ano anav le Kristosko. Benil tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende, svintsol tumen o Del, mai laši tumari riat, ai na bister, av manush rudžimasko sar o Yesus. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen. Shalom, mure pral. Bye. Aleluia. Yo, Mietek, chaches, ertin ma, mai si vareso, ek divanutso. Aleluia. Ek importanto divano si, mangav yertimos ke inkerav tume xansi mai. Akana ramosarda amenge amaro pral o Mietek, servitoro le Devlesko ana Gladbach, ke si te avel ame yek bari misiona ternengi sa la Europake. O 10to šon, o 11to džes ai o 12to džes. Kodo perel paraštui, sabato. Vendredi, samedi. Friday, Sunday. Freitag, Samstag. O 10to šon, 11to džes ai 12to džes, ande sala ka Bris Center ando Wegberg. Kote kaj si amare pral paša Mönchengladbach, ando Center Bris. Si te avel ame yek bari misiona ternengi. Žanen ke amare pral anda škola, amare pastoruria, amare servitoruria dine ame kodia šans te sai phiravas, te sai žutisaras le ternen. Ane kadia buči si amaro pral o Baba, servitoro anda Lille, amaro pral o Stevo, kaj si vi vo servitoro anda Lille, amaro pral o Bobo katsar anda Paris, ai me, tumaro pral o Lolia, kaj sim vi me katsar anda kangri le Parisoski. Dine ame le pral kodia šans te sai žutisaras kal terne ande kodia buči le ternengi, ai si te avel ame yek amari pervo misiona kadale beršeski, misiona la Europake. Ana kodo dav mui pe sa le tsema, mai avela vi informasion mai angle katar sa amare pral ande ksan, ma dav mui pe sa amare pral anda Europa, anda Belgika, anda Njamso, anda Francuzo, anda Italia, anda Švedo, anda Špania, anda Ungriko, anda Švajci, anda Anglia, anda Norvego, ana Dinamarko, sa le tsema amare, ertin ma te si ke bistrav, ana Polska, ana Ukraina, mai si but, te aven pe kado chidimos le ternengo, ane kodia sala kaj si ame, Bris Center, si ano 10to šon, pale me phenav, o 11to džes ai o 12to džes. Svintsol tume o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende, ai sa kadia buči le ternengi inkeras la amare pralensa, kaj žutin ame ane kodia buči. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen.